میوزیکل پروگرام بوگا ایں، جو آئی توکا استاد نسیم علی ایں اور استاد جام ابراہیم ایں۔ اور چوش کہ 5 نومبر ءَ بیگاہ ءِ 7 شاہینہ شاہین اکیڈمی آف آرٹ ءِ طرف ءَ موسیقی ءِ ہم بہرے ایر کتا کہ آئی ءِ توکا استاد نسیم علی۔ دریائے دیما گرداں تئی پاد پما، من اشکناں تئی توارا۔ آس ءِ تہا ما پولاں، آس ءِ تہا ما پولاں، باریں کجائے من گیر کاراں ترارا۔ ہو تو رولہ چم ءِ تہا بچکندتا، من چارتا تئی ایوکی چا مجلساں، زیبا تریں من مارتا محرم چراگے تو زیبدارے، سکندگائے کندان باتے، ہاموشاں بلی ساہ ءِ تہانی، وشبو کہ شنگاں تئی کندگانی، شل رنگی ہاکانی، ارواہ چراگانی، قربان باتا چم، بیا بیا تئی پادانی، زیب و زینت منی کوچگانی توئے، رنگ تو، مہر تو، زندگانی توئے۔ السلام علیکم گلیں راج، امید کناں شما وش و جوڑ بے۔ نومبر ماہ ءِ 5 تاریخ ءَ شاہینہ شاہین اکیڈمی آف آرٹس ءَ لولان فلم ءِ اسکریننگ بوگا ایں اور آئی ءِ ہمراہی ءَ یک میوزیکل پروگرام بوگا ایں جو فیمیلانی واسطہ ایں۔ آئی ءِ توکا استاد نسیم علی ایں اور استاد جام ابراہیم ایں اور سیمی من بھی ہواراں۔ امید کناں شما کائے مارا شرف بخشائیت۔ السلام علیکم گلیں راج، ہر جاگہ ءَ ہست بات ئے، سلامت بات ئے، دراہ بات ئے۔ چوش کہ 5 نومبر ءَ بیگاہ ءِ 7 شاہینہ شاہین اکیڈمی آف آرٹ ءِ طرف ءَ پہ زالبولانی واسطہ جوانیں پروگرامے جوڑ کنگ بوتہ و ایشی ءِ توکا ظہور فضل ءِ جوانیں تامر، لولان ءِ اسکریننگ ہم ہوار ایں و ایشی ءَ چہ پد موسیقی ءِ ہم بہرے ایر کتا کہ آئی ءِ توکا استاد نسیم علی گوں وتی ازم ءَ و مبارک داد و من جام ابراہیم ہم ہواراں و شمے رہچاریں 7 بجہ بیال نہ بے، انشاءاللہ وتارا بہرمند بکنے۔ سلامت بات ئے۔